Nga'ay ho. Ano ini to kamo i, panganganen ho, tini i kala'no no pinanengan no mita. Cima ko iraay? Nga'ay ho. Mata'os to ko tikang no mita haw. Hapay cimacima ko itiniay? Ati, codaden ho ko ngangan no miso, nga'ay ho. Hay, mata'os to ko tikang no mita haw. Sa, miteka to kita yo. Ano cima ko, hay, nga'ay ho, ci cimaan? Cao Lilin. Hay, nga'ay ho, miteka to kita yo haw. Hay, ci Kating kako, o kadafo no Tafalong kako. Anini a romi'ad, iniyan a o pidemak no mita, masaso'araw a miasip to Pangcahay a codad i, kako ko painiay i tamowanan haw, mirerid a kiniyan a tikang no mita. Caay ka karaya' ko tikang no mita haw, saka, teka sato kita i matini yo. Anini o pipainian no mako a codad haw, o Ci fofo ato fofo sanay. Iniyan a mitiliday i, ci Lipay singsi haw, ci Lipay singsi. O tayal no nira i matini, itini i 新北市树林高中 haw, o malasingsi no 原住民专班 sanay. O pasifana'ay cira to tilid no mita o misanoPangcahay haw. O matini saan i, miteka kako, miasip kako to codad nira haw, ta tengil han ho ta, ano ira ko codad no miso tiniyan i, haw, iniyan a codad, felihen itini i rarikor haw, rarikor, Ci fofo ato fofo sanay a kongko haw, miteka kako miasip i matini yo. Ci fofo ato fofo. Satalinono saan a langongo ko ngoyos ni fofo a misataliyoliyok to lomak. Hani micomod i lalomak. Hani tayra i kofaw. Hato mikilimay to maan. Pingaroy sanay ci Sonay, marok i pangpang no lomak. O safa ira ci Panget aci Panay tatosa. Mitodongay to tayal no malitengay a mitapes to panay. O papah no facidol ko hatapes, o sera ko panay nangra. Nga'ayay ho ko pisalama, malatawatawa tatosa. Ngang saan matengil ko tangic ni Panay. Mila'od ci fofoan. Sowal sa ci fofo: "Iya, malatiiray to kamo haw?" "Fofo, o 'afasay ci 'Anget to tapes ako, oo," saan i ci Panay a tomangic. "Cowa 'afasen ako i, pasayniay takowanan mitapes ci Panay. Tahepo hananay no sera ko fongoh ato laway. Macocaay ko mata ako. Wanik hananay ako ko kamay ira. Materikay koya papah i," sa kahengang sa ko mata ni Panget a misakenikenik to mata a mikitoh tona demak. "Oo, 'afasay ci 'Anget, 'afasay ci 'Anget." "Aca kamo, safangafang saan ko tangila ako i tamowanan." Aca, cako patadoay, mikilimay to anto ako. Lekal han ni fofo cangra. Sakenikenik sato ko mata ci Panget a minengneng to kamay ni fofo. "Hahaha, fofo aw, o maan kora i kamayay iso saw?" Ci Panay han to i, hato mangicay ho ci Panay i honi. Matawatawa to a mitoro' to kamay ni fofo. Ala han ni fofo koya i kamayay a anto. Sowal sa, "Is, kona wawa haw, Panget, atiti, sasawen kora mata iso." Mipeliak to. Oya mapatirengay i pangpang a fasolan, tengteng hananay ni fofo a pawakang. Sowal sa, "As, ati to, atata to, mipawali to kita to lamelo." Alacikacikay sanay cangra mila'od a malalilililid toya fasolan tayra i satimolan. Maherek i, tengteng han ni fofo koya saso'ot a mitedal. "Anay, atiti, kaitini kiso a tomireng haw? Aka pilaliw yo." "Hay," sa ci Panay. "Sonay a ci Panget, alaen ko sepat a ahenang, telien itini ko tosa, telien itira ka'ayaw ko tosa, o sapineker to saciko no fasolan." Maherek mipateli toya ahenang i, satapang to micokeloh a micelak koya tatoloay. "Kikikik, kikikik" sa matawa cangra. Oya tireng sanay i rarikor a Panayan haw i, hato nga'ayay a salamaen saho ko faloco' ira. Comikayay to a pasi'a'ayaw, caay ko kafana'an, macokeroh no pakinaikoray malolod a fasolan. Hinefa sa mapolin. "A, ina," saho ci Panay. Macekokay koya tatoloay. Alatiretireng sanay pasaikor, minengneng ci Panayan. Araw han, macekokay ci Panay, minengneng to kakafahka no laway nangra. Sahaliki sa tomireng, emet han ira ko adada. Matalaw to kakapolian toya katomirengan nangra mapolong haw i, tatodong sanay i tenok no fasolan. Mipeliak to kita yo. "Aca ko nidemakan iso. Tireng han itira hani. Nimaan a liyasen iso. Is, kina wawa saw," saan a maketer ko fofo. Itiya sa, o senget sanay ko pising ni Panay. I cekoy san mingitngit to kano'os no kamay ira. "Sonay a ci Panget, kamo tatosa, pasayra kamo a micelak haw? Pasayni ko niyam. Anay, ati to, celaken to ita kona fasolan." Itiya, sedik sanay to matawa ci Panay. Ta, malalilililiday to cangra, mikakoy to cipinaloay to lamelo a fakar. Pawalien nangra toya macelakay a fasolan. Ma'icang to koya matata'ay no cidal a lamelo i, felinen to nangra pakakotay, ma'icang. Oya sapineker a ahenang haw i, o hakamaro'an to nangra i pangpang toya pitatalaan nangra to sapifelinan to lamelo haw i, lomadiway cangra malafofofofo. O roray to ni Panay, talengaroy sanay mihinefa i cepi' ni fofo a mafoti'. Maherek to. Hay, na miasip to kamo. Hay, pa'ini ho kako tiniyan a codad no ni Lipay singsi haw. O sowal sa nira i, yo miharateng cira to o maan ko cacodaden no mako sanay i. Sadak sa i tangal nira, sowal sa i, ira to ko mihecaan nira ri, maharatengay nira itini i 'orip no nira haw. Nirakatan nira niyana rayray no 'orip no mita o misanoPangcahay. Sa, mangalay cira a mipasadak tiniyan a codad. O roma sa i, o sowal sa nira i, iniyan a i laloma' no codad i, ira kiya pasolan sanay, o pasolan sanay ri, o pipawalian to maanmaan no mita o no Pangcah ri. Yo mamang ho cira, iraay marakatay nira, mademakay nira kiniyan a tayal sanay. Sa, oni i tangalay nira kiniyan a 'orip haw, iniyan a nicodadan nira kongko. No mako sa i, matinako no mako to mahaenay a 'orip. Nawhani, yo mamang ho kako, mahaen ko 'orip no mako ato tayal no mako i loma'. Mipawali kami to pina loma' no loma'. Kami saan o wawa, o mapatodongay no mato'asay to tayal kami. Ano laliwhan ko tayal no parikoran no mato'asay haw. Ano macowa, caay katakop no mita ko tayal haw. Ano ma'orad to, ano somet to ko romi'ad i, caay ho ka mahadimel no mita a milosimet i, matakop ho no mato'asay kita ri, mokayoyang kita. Mahaenay ko 'orip no mako i mamangay ho. Sa, miasip kako tiniyan a codad i, tangsol masadak i tangal no mako to mahaenay a fangcalay a 'orip haw. Hay, macowa kamo to faloco' no namo miasip tiniyan a codad? Ano fangcalen ko faloco' no namo i, pateni ho i kalaen no 电脑 ho pasadak to nafaloco'an no namo. Hay, nga'ay ho. Nga'ay ho Kapalooh. Hay, nga'ay ho. Nga'ay ho Samak, nga'ay ho Awa. Hay, nga'ay ho. Haw. Hay. I matini saan haw, pa'ini ho kako to niyana codad haw. Nawhani kita o misanoPangcahay, dadahal ko niyaro' no mita ato ocong ko kasasiroma no niyaro'. Ocong han no niyam ri, o roma i sowal i, o adihay haw, adihay ko misanoPangcahay a niyaro' itini i Taywan haw. Sa, o sowal no mita haw, mala lima ko kasiroma no mita, o kanatal no mita misanoPangcah haw. Nika itini i kasasiroma no niyaro' ri, o roma ko sowal no mita ato codad no mita. Matiya, ira ko nialan no mako, nipili'an no mako to romaay a sowal no codad itiniay haw. Matiya o fofo sanay. Ano itini tamiyanan haw, o misaTafalongay, o ama han no niyam. Ato roma saan fofo haw, o teloc no mita, o sona han no niyam, kiraan o sowal no misaTafalongay. O roma saan itini i codad haw, ira kiya kofaw sanay, kofaw. Ri, ano itini i misaTafalongay, o sefi sanay, o pisafelan, haw, pisafelan. Haw, o roma saan i o pangpang, haw, o pangpang sanay ri, o sa'adifan han no niyam haw, ko pangpang sanay. Roma saan i o laway, laway sanay codad i, itini tamiyanan i o pising, haw, pising sanay. Roma saan i ya o lamelo sanay haw, lamelo sanay i o hafay sanay haw. Roma saan i o ahenang, ahenang sanay i, itini i tamiyanan i o anengang sanay. Haw, o siroma ko mahaenay a sowal haw, kita o kako niyaro', o Pangcah kita, malecad ko serangawan no mita, nika o kasasiroma no niyaro' ta, siroma ko o sowal no mita hananay haw. Sa, inian ko kahemekan no mako, kaolahan no mako o minanam to sowal no Pangcah. Nawhani, malecaday ko tato'asan no mita, o cecay a laloma'an kita o misanoPangcahay. Nawhani o tapang no mako o roma to, nika o kadafo to no Pangcah kako haw, o Pangcah to kako sa ko faloco' no mako, sa miolah kako tinian a codad ato sowal no mita haw. Sa inian ko kahemekan no mako kita o Pangcah, o adihay ko o sasiroma no mita o sowal no mita haw. Inian a sowal i o nanamen no mita kinian, ato ano miifenek kita, ha, misarocod a minanam tinian a sowal no mita o misanoPangcahay, makatepa kita to salongan no sowal no mita. Inian ko kaolahan no mako. Sa tahamatini, caay pisamiyamiya kako a minanam to sowal no mita misanoPangcahay. Haw. Hay. Hay, nga'ay ho. Hay. Haw, i matini sani, minanam kita to o lalosidan no misanoPangcahay haw. Nahoni ya codad, ya laloma' no codad, ira kiya lalosidan no Pangcah, ira kiya fakar haw, masadak kiya o kanas, masadak kiya o fasolan sanay. Anini a romi'ad ira ko pihawikidan no mako to lalosidan no i loma'ay no mako, o nisanga'an ho no mato'asay no mako haw. Ati, anohoni haw, matiya o sowal no mako nahoni haw. O kasasiroma no niyaro' haw, ira ko roma a caay kalecad ko o sowal sanay haw. Nika amafana' kita nawhani malecaday ko lalengawan no mita haw. Inian o matini kakoyan no mako i matini. Inian haw, o nitelikan no 'oway haw, no telikan no 'oway kinian a lalosidan i, ano i tamowanan i, i niyaro' no namo i, maan han namo kinian a lalosidan? Itini pasadak to codad haw. Yo, ira ko mahaenay faloco', caay kafana' kako a micodad to codad no Pangcah, nga'ay to, ano maala to so kira a codad haw, pasadak han, ano caay katama kira codad, nga'ay to, ano mafana' to kami minengneng, mafana' to kami miasip, madengay to haw. Sa, pasadak han haw, aka kaidi a micodad haw, ano caay katama, nga'ay to, mafana' kami minengneng haw. Sa, ano maan han no saan ko faloco' no miso, maan han no saan ko harateng no miso i, pasadak han ko codad haw. Hay. Ati, maan han no niyaro'ay namo? O, falolo'. Hay, fakar, kanas. Hay, falolo'. Hay. 很漂亮的竹篓，很漂亮，hay, 很漂亮。Ni, o nitolikan no mato'asay no mako. Hay. Ano tini Tafalong haw, o folongoy, folongoy han kinian a pelo haw, pipalowan to sinafel, o pinaloma no omahay haw. Falolo' han namo, hay, falolo'. Hay, roma yo, ira ho yo. Nian. Ati, ano i loma' no namo i, maan han namo a somowal kinian a lalosidan? Falolo' to. Hay, ano itini i tamiyanan haw, i Tafalong haw, o satapes han, o roma saan a sowal i o tatapes, tapila', hay. Yo, ira ko ta'akay ko fosol kiyami haw, ta'angay ko fosol. Nian i mamang ko fosol nira haw, o tapila' han kinian. Ano sifosol cira kiyami to mamang, o tapila', ato o satapes, hay, atapes. Atapes han namo. Hay, atapes, tapila'. Satapes. Hay, ano cilafang ko loma' haw, i loma' no mako haw. Inian a tapila' i, pipatelian, pipaloan to toron, ato o 'icep haw, ato o piyang. Mahaenay kinian a tapila' i loma' no mako. Satapes, atapes. Hay. Hay, aray to paca'of no namo. Ira, manengneng no mita matini ko codad i tatihi haw. Sasiroma saan ko sowal no mita. Sa, ina ko kahemekan no mita o misanoPangcahay, hatini ko fana' no mita, o to'as no mita. Hay, honi, ci Kapalo'ok, honi to kako miasip to codad no miso haw, aray. Hay, ira ho yo, ira ho, ati. Pasanien ko mata. Niyan. Hay. Pasayniyan ko mata ri, pasadaken ko codad no namo, i loma' no namo i, maan han no namo kiniyan a lalosidan? Maan han namo? Pakici, pakar. Hay. Ano itini i Tafalong haw, o pakar. Hay. Ano itini i Tafalong haw, o sisi han. Sisi, pakar, malecad to haw, malecad to ko kakimaden nira. Nawhani o piparoan to maamaan tini. I 'ayaw, awaay ho ko tanso kira, awaay ho ko pianangan to fodoy. Ta, ano patelian to fodoy kami, tata'ang ko nisanga'an, ta, i laloma'an ko fodoy. O roma saan i, i 'ayaw, awaay ho ko 冰箱 kira. Ano ira ko osaw no dateng i, tini pateli, ta, mahadimem mianang sanay. Soy to pakici. Hay, o sisi, sisi kiniyan. Hay, ira ho yo. Ira ho. Ati, sisatahafay kiniyan. Sisatahafay kiniyan. Hay, ano na ma'araway to namo kiniyan a lalosidan i, ano mafana' kamo to ngangan nira i, pasadaken haw, tini codad haw. O satahaf kiniyan, maedeng a tahafen. Hay, ira ko na ma'araw to no namo kiniyan. Ira ko todong nira yo. Ira ko tatodong nira yo. Hay, o satahaf kiniyan. Ta, pakaos hato tini ta. Koyoden i tireng. Kopid. Hay, kopid. O roma saan i, ira ho. Mafana'ay tiniyan? Maan han i loma' no namo, maan han kiniyan? Hay. Ay to. Hay. Tini i niyaro' no mako haw, tini Tafalong, o kopid han to. Nika, iniyan a ngiha' kami, ano caay ka tama ko ngiha' haw. Kopir, caay ka saan yo haw, kopir sanay ri o 地瓜叶 haw. Iniyan ri kopid, kopid haw, kopid, kopid. Piparoan to maan, mafana' kamo? Patelian to maan, pianangan to maan, mafana' kamo? O tafo ni faki. Hay, pata, hay, mahaen to, mahaen to i tamiyanan. O pipatelian to tafo kinian haw. O i 'ayaw ano talaomah ko mato'asay no mita. Awaay ho ko 便当 itiya haw, awaay ko 自助餐 itiya. Saka i dafak, maherek to ko naira macacak ko sakalahok ato tiyamsim naira ta, itinian naira i laloma' pateli. Nika, ano pateli to hiya haw. Hakhak, hay, piparoan to hakhak. Hay, hay, ri. O, ira kiya cifar hananay haw. Madeng to patelien ho i laloma' ta, o palok han ko no lotokay haw. Patelien i laloma' ta, tafoen ko hakhak, tafoen ko hemay, caay ka narikay mapasaw saan, ato caay pilaliw ko fangsis nira, sa, hatira ko fangcal ninian a kopid sanay, o sowal no mama no mako kinian haw, o kopid. Hay. Hay, pipatelian to hemay. Hay, matama to haw. Sa, inian o nihawikidan no mako lalosidan haw. Nian o nitorikan no 'oway, maemin kinian. Caay ka no naylon, caay ka no 'aol. Haw, cifar, palok, hay. Hay, i laloma' haw, patelien ho ko palok i laloma' ta, pacomoden ko hemay, pacomoden ko sinafel, o kakaenen sa, caay pilaliw ko fangsis nira sanay, caay ka narikay mapasaw saan, hay. Fangcalay kamo ne, mafana'ay maemin ne. Ada, hay, 'oway, 'oway, hay, 'oway. Nitorikan no 'oway haw, nitorikan no 'oway kinian maemin haw. Na i loma'ay no mako maemin kinian. Hay, ti. Sa, matini sato kita, caay to ka papina ko mafana'ay a mitorik to mahaenay a lalosidan. I tamiyanan mahaenay to, nanay kita ano ira ho ko mafana'ay mitorik haw. Nanay kita o ira ko pinanaman no mita, nawhani o tadamaanay ko mahaenay a fana' haw. Sa, nanay, kalimelaan no mita ko ni'osawan, niterekan no to'as no mita haw. Hay. Mata'os to ko dikang no mita yo haw. Amaraw to ko dikang no mita ri. O, ano ira ko romaay sowal, ano maharateng iso ko macowacowaay sowal, anohoni, ano sakitini o lalosidan no mita misano Pangcahay haw. Codaden itini tatihi haw, ma'araw ho no niyam anohoni haw. Ti, matini sa niparikor to kako to sowal haw. To cila, o to cila, maca to haw. Saka herek no lipay, saka tosa a romi'ad haw. Herek no lahok, 14. Herek no lahok, 2ay ko toki haw. Herek no lahok, 2ay ko toki haw. O ci hiya ko painiay tiniyan a codad no mita misano Pangcahay, ci Lakaw Hekaw haw, ci 秀枝老师 haw. Ci 秀枝老师 i, o malasingsiay no pasifana'ay to sowal no Pangcah cira haw ri. Iniyan a codad haw, o nitilidan a laloma', o nira maemin kiniyan a, caay ka iniyan, caay ka iniyan, mapatelac aca, mana na ca, niyan a nitilidan, ci Lakaw Hekaw ko mitiliday tiniyan a tilid no laloma'ay, makapahay. Sa, to cila lipay haw, o herek no lipay saka tosa a romi'ad to herek no lahok, 2 toki haw. Nanay, iraay kita maemin itini a masasowaraw haw, painiini to fangcalay a sowal no mita haw. Hatini ko pipaini no mako anini. Ri, ira ho ko sasowalen namo? Hay, mangalay kiso tiniyan a codad. Ci Omah ko paca'ofay tisowanan haw, ci 佩君 haw, 佩君, ci Omah ko paca'ofay tisowanan anohoni, ira ho, ira ho kiniya codad haw, ira ho. Ano ira ko mangalay tiniya codad i, tini pangangan ato pafotil to codad hay, ma'araw na Omah ta mafana' caira cimacima ko mangalay tiniyan a codad haw. Hay. Hatini to ko pipaini no mako anini yo haw. Ci Kating kako, aray.